Ne'e anin loke tiha. To'o tempu anin ruma, udan moras, ita sempre ta'uk tanba fó ameasa hela. Dezastre ne'e kan ita la espera. Fasilidade ida oinsá mak bele determina ba iha edukasaun ida ne'ebé inkluzivu ho kualidade? Edifísiu eskolár ne'ebé mak dignu no seguru. Hakerek ami, profesora haruka ami hakerek, ami toba de'it iha rai. Tanba ami hakarak ami-nia alin sira-ne'e asesu ba edukasaun. Prosesu aprendizajen iha fatin ida-ne'e. Ausente ne'e la merese. Tanba eskola ida atu hamriik tenke iha númeru EMIS. Edukasaun ne'e la'ós hanesan mesak. Maluk sira, alvu hirak ne'ebé mak sai prioridade ba setór edukasaun iha Timor-Leste nian, mak atu garante katak labarik sira iha territóriu laran tomak bele asesu ba edukasaun ida ne'ebé mak inkluzivu ho kualidade. Maibé, realidade hatudu katak labarik barak mak hala'o aprendizajen iha edifísiu eskolár ida ne'ebé mak harii de'it ho kalen, kondisaun kuaze aat hotu ona, kadeira, meza, no ekipamentus eskolár sira la sufisiente iha prosesu aprendizajen nia laran, iha ambiente eskolár ida ne'ebé la saudavel. Piór liu, labarik sira balun eskola iha fatin ne'ebé mak animál sira mós hela ba. Ekipa CPA diretamente ba iha suku Maununu, postu administrativu Ainaro, munisípiu Ainaro, hodi haree no rona kona-ba preokupasaun no realidade ida-ne'e iha edifísiu eskolár Dugau. Maluk sira, mai ita asiste hamutuk de'it epizódiu foun Dalan ba Futuru, Lian ba Lian-Laek Sira. Hanesan saida mak mensiona ona iha Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável iha meta haat kona-ba edukasaun ho kualidade, ne'ebé mak aliña objetivu refere ho Planu Estratéjiku Dezenvolvimentu Edukasaun 2011 to'o 2030, ne'ebé deklara katak, atu alkansa meta ne'ebé mak sai prioridade ba iha setór edukasaun nian, hodi nune'e bele garante asesu ba edukasaun ne'ebé inkluzivu ho kualidade. Liuhusi Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável ba setór edukasaun, tarjetu hirak ne'ebé mak relevante ba Timor-Leste ida mak atu harii no hadi'a fasilidade edukasaun, hodi fornese ambiente aprendizajen ne'ebé seguru, inkluzivu no efetivu ba ema hotu. Fasilidade ida oinsá mak bele determina ba iha edukasaun ida ne'ebé inkluzivu ho kualidade? Edifísiu eskolár ne'ebé mak dignu no seguru. Ambiente aprendizajen ne'ebé saudavel. Ekipamentus eskolár ne'ebé kompletu. La fó ameasa ba estudante sira wainhira hala'o prosesu aprendizajen. Atu nune'e estudante sira bele aprende ho di'ak. Liuhusi Objetivu Dezenvolvimentu Sustentável iha setór edukasaun refere, atu bele asegura kualidade no garante katak labarik sira hetan duni asesu ba edukasaun ho aprendizajen ida ne'ebé inkluzivu iha territóriu tomak. Maibé, to'o ohin loron, realidade mós sei hatudu katak eskola barak mak seidauk iha oportunidade hodi atinje ba edukasaun ne'ebé kualidade, liuliu iha área remotas. Antes EBF Dugau seidauk harii, estudante sira presiza la'o hodi asesu ba Eskola Martinho de Araújo iha sentru, deklara koordenadór eskola Adérito do Nascimento. Inan-aman no mestre sira mós akresenta katak, ho distánsia ne'ebé dook hodi asesu ba eskola sentru, fó impaktu ba estudante sira, liuliu iha tempu udan. Eskola la'o ba iha leten. Eskola iha Eskola Martinho de Araújo. Sira eskola iha leten ne'ebá, hanesan ami sente distánsia ne'e dook liu. Se ami pertense aldeia ida Mausuka tun mai ne'e ninin liu. La'o iha sini ba ne'ebá tanba 3 kilo resin. Entaun hanesan be tempu udan, entaun labarik sira la ba ida. Sira hanesan boot uitoan ba. Tanba sira ta'uk mota, ne'e sira la ba. Udan kuandu laiha, entaun sira ba badinas. Kuandu udan ona mak hanesan dadeer to'o fali kalan, entaun sira la ba eskola ida. Aldeia ida-ne'e atu sa'e ba to'o eskola, iha tempu udan sira labele la'o tanba farda sira fo'er hotu. Sapatu mós hatais la di'ak tanba tahu boot. Ne'ebé sira dala ruma sira falta mak barak. Entaun sira mós ba hato'o ba hanesan iha leten ne'ebá sira dehan be, dehan ami iha liu kraik ne'ebá balu to'o liu iha tetuk kraik ne'ebá iha Dugau. Entaun labarik sira ami-nia oan sira atu mai be eskola to'o iha ne'e mai ba to'o kedas iha foho ne'e balu bele balu labele ida. Entaun ho ida-ne'e ami-nia koordenadór ho diretór sira foti desizaun, dehan ita tenke loke eskola ida iha ne'ebá ne'e. Atu nune'e labarik sira ba eskola mós tenke besik. Ho distánsia ne'ebé dook, no liuliu wainhira iha tempu udan, hodi fó impaktu ba estudante sira la asesu ba eskola, nune'e komunidade sira ezije hodi harii EBF Dugau, atu nune'e sira-nia oan bele hetan asesu ba edukasaun ne'ebé besik iha sira-nia hela fatin. Eskola ne'e harii tanba ezijénsia hosi inan-aman sira. Mai ami profesór sira apoiu ikus de'it. Konstrusaun sira mós ami kontribuisaun de'it. Hodi harii tanba de'it sira-nia oan atu la'o ba dook nian maka sira harii eskola ne'e. Ami ezije dehan ami-nia eskola tenke be ida-ne'e loke duni eskola ida hosi kraik, tanba ami-nia oan sira sa'e ne'e mai ne'e dook loos. Entaun ida-ne'e só sira ida be hanesan tinan boot ne'e mak eskola sa'e leten mai. Sira ida hanesan ki'ikoan hosi be primeiru anu, segundu anu, terseiru anu ne'e sira labele mai ida. Ne'e hanesan ami inan-aman sira tuur hamutuk ho mestre sira, ne'e mak ami harii tanba ami haree labarik bainhira tun mai aldeia Mausuka ne'e hanesan barak ona. Eskola mai loke iha ne'e, ami mós hodi mai iha ne'e. Tanba ami hakarak asesu, ami-nia alin sira-ne'e asesu ba edukasaun. Abiin resposta ne'e iha testu laran iha ka lae? Ho ezijénsia husi inan-aman sira, ikus mai EBF Dugau mós harii hodi hala'o aprendizajen ba estudante sira iha aldeia Mausuka, suku Maununu, munisípiu Ainaro. Eskola ida-ne'e harii iha 2018, inisiativa hosi komunidade rasik, tanba sira hakarak alunus ne'ebé maka tenke aprende iha besik liu sira, tanba fatin ida-ne'e dook kuaze ke kilómetru 3 hosi fatin ida-ne'e to'o leten ne'ebá. Tanba ne'e mak sira hakarak harii duni eskola ida-ne'e mak iha fatin ne'ebé mak besik ba sira. Estudante ne'e hamutuk se primeiru siklu ne'e hamutuk 32, se aumenta tan pré-eskolár 32, hamutuk 64 pessoas ne'ebé maka agora daudaun be halo hela be prosesu aprendizajen iha ne'e. Mestre iha ne'e, iha primeiru siklu nian na'in sia, depois ba tan be pré-eskolár na'in rua, hamutuk be 11 pessoas. Bele ho situasaun ne'ebé mak grave mós, ne'e ami-nia hakarak. Ami tenke eskola duni ne'e, atu nune'e ami-nia oan sira labele eskola fali ba fatin ne'ebé mak dook. Tanba ami hakarak asesu, ami-nia alin sira-ne'e asesu ba edukasaun. Aleinde ezijénsia husi komunidade sira, inan-aman no manorin sira mós ho inisiativa kontribui hamutuk hodi harii eskola ne'ebé besik iha sira-nia hela fatin. Oinsá komunidade sira halo kontribuisaun hodi konstrui eskola refere? Eskola ida-ne'e harii inisiativa komunidade rasik ho profesór sira, kontribuisaun hosi inan-aman nian maka tairin, depois kalen, depois hanesan pregu, depois mós sira mai kontribui halo likus eskola ne'e para bele sira-nia oan sira bele aprende iha fatin ida-ne'e. Nu'udar inan-aman tanba ita-nia nasaun ne'e kan futuru ne'e iha labarik sira-nia liman. Ne'ebé ami prontu para atu kontribui saida de'it atu bele suporta ami-nia oan sira. Inan-aman sira tuur hamutuk, ho profesór sira tuur hamutuk, ami sosiu osan. Kada ema ida, profesór ema ida, 5 dolar to'o 10 dolar. Depois inan-aman kontribui materiál lokál. Materiál lokál ne'e, ai, ho tan be hadak, entaun ami komesa harii. Mane sira mai hodi prega, hodi harii, tau ai, hodi prega kalen sira-ne'e, didin, halo lutu. Ami nu'udar inan sira, sé mak iha kafé, masin midar, modo tahan, batar foos, ami lori hamutuk ba tau iha sorin, inan sira ami te'in, ya, sira aman sira ba taa materiál sira lokál ne'e, mai hodi harii ami-nia eskola ne'e. Sira naran katak mahon ida ba ami-nia oan para sira bele asesu ba be aprendizajen. Ami nu'udar inan-aman, ami kontribui tanba ki'ikoan sira-ne'e labele ba eskola ne'ebé mak dook, ne'ebé ami halo hanesan ne'ebá, maibé fasilidade eskola nian mak meza, kadeira, buat sira seidauk kompletu, maibé ida-ne'e ami tenke entrega ba Estadu. Ho ezijénsia no inisiativa rasik husi komunidade sira, hodi bele harii edifísiu eskolár no kbiit ne'ebé mak sira iha, maibé edifísiu refere la sufisiente tebes hodi bele hala'o prosesu aprendizajen, tanba eskola ne'e didin de'it ho kaleen ne'ebé mak kondisaun la permite, no mós menus mobiliárius eskolár. Nune'e iha ne'e ekipamentus faltas ne'e mak hanesan ohin ita-boot sira mós observa rasik, kuadru la iha, kadeira mós aat hela, sira tuur mós, hanoin sira tuur hanesan kleur uitoan la di'ak tanba tuur iha besi leten. Ami ne'e araska loos, foufoun ne'e ami tuur hotu, sala hirak ne'e tuur hotu iha rai de'it. Kadeira aat sira ba agora hiit husi leten ba, tinan uluk-uluk ne'e mak aat ne'e mak hiit bele tun mai, hodi halo be primeiru siklu sira tuur ne'e mak hanesan ohin be maun sira haree ho matan, dala ruma tuur fatin mak la di'ak, dala ruma atu hakerek fatin mak la di'ak, ne'e mak hodi butuh hela iha sala ne'e mak só la di'ak hotu ida. Balu kan hanesan eskola iha leten ne'ebá ne'e, eskola balu nakloke ne'e mak nia riin sira ne'e balu mai, depois kaleen sira mós hanesan ami-nia dapur sira iha leten ne'ebá ne'e, iha leten mós oper tun mai lori taka dadauk ida-ne'e. Nia riin sira ne'e hanoin la metin tanba ami tidin ne'e kleur uitoan ona. Kleur uitoan ona, ne'ebé ami mai ne'e taka kaleen de'it. Ne'ebé riin ne'e la metin, ita haree rasik hanesan ohin ne'e, kaleen mós kuak ona, se udan karik alunu sira bele hanesan sees uitoan, bele fatin ne'ebé mak la bokon ne'e kan sira bele tuur iha ne'e para bele lori la'o hela be prosesu be aprendizajen. Aleinde kondisaun edifísiu eskolár, no mós ekipamentus eskolár ne'ebé mak la sufisiente, aula ba manorin sira no sintina ou casa de banho mós la iha. Aula ba profesora sira, sala ne'e seidauk iha. Mai langsung tama ba langsung iha sala laran, ba hodi hanorin alunu sira. Ne'ebé ami profesór sira mai mós ami hanesan hamriik hela liur de'it, depois maka oras tomak ami bele troka malu. Ami mai di'ak ida ami profesór sira ne'e, ami-nia fatin mak hanesan ne'e de'it ona, lae ami mai hamriik to'o fila. Tanba iha fatin agora ami-nia alin sira ka oan sira mak kuandu agora sei eskola hela mós kadeira ba sira la iha ida. Sira lae tuur hamutuk sena malu ba iha ne'ebá. Casa de banho ba alunu sira la iha. Durante tinan hira ne'e la iha. Uza casa de banho ba fali tia sira-nia, viziñu sira-nian. Edifísiu EBF Dugau mós sai hanesan fatin ba animál sira hodi hamaan an ba, wainhira la iha prosesu aprendizajen. Animál hanesan bibi, kuda, karau, tama. Ho ida-ne'e ami buka meius atu bele halo netik lutuk. Ta'uk de'it maka hanesan animál sira be mai be tee, saida ne'e maka halo fo'er de'it. Kuandu bibi tee, entaun mai molok ami antes atu tama sala laran, atu aprende matéria ruma sala laran, ami haruka sira dasa sai tiha, ka rega tiha mak dasa tiha, hotu tiha, depois ami haruka sira fase tiha liman, ne'e mak sira tama ba. Tanba kuidadu ita-nia saúde. Tan fatin ida-ne'e, fatin ne'ebé la merese liu ba estudante, ba guru sira halo prosesu aprendizajen iha fatin ida-ne'e. Rona tiha kona-ba kestaun hirak-ne'e, Señór Adérito nu'udar responsavel ba EBF Dugau nian, la'o hale'u hodi haree ba kondisaun husi edifísiu eskolár Dugau. Di'ak, ida-ne'e mak ami-nia kondisaun eskola primeiru siklu Dugau nian, maka ne'e kondisaun eskola mak ita haree daudaun ne'e. Agora konvida ita mai haree sala ne'e. Sala ida-ne'e, sala primeiru anu mak ida-ne'e. Primeiru anu ne'e. Kondisaun sala mak hanesan daudaun ne'e. Ita-boot sira haree. Alunus ida-ne'e hamutuk 15 pessoas. Agora daudaun aprende iha ne'e. Ninia kondisaun kadeira, meza ita-boot sira haree ida-ne'e. Kuadru sorin ida-ne'e. Sala mak ita-boot haree rasik, kakuluk mós kuak, karik udan, karik udan bele tun, anin bele tama. Kondisaun mak hanesan sira-ne'e. Nia riin ida-ne'e, riin ami iha ne'e ami uza kleur ho ona, tanba ami didin ho au de'it, pregu ho au, kaleen mak sira-ne'e, kaleen ne'ebé mak kontribuisaun husi inan-aman sira mak hanesan daudaun ita-boot sira haree. Só hanesan ne'e anin boot ne'e tenke fó ameasa, kuandu anin boot ami labele utiliza sala ida-ne'e tanba bele mós ameasa, bele kaleen bele kona alunu sira bele hetan kanek. Riin sira-ne'e tanba riin ne'ebé mak ami uza tinan uluk 2018 ne'e mak ami sei uza nafatin ne'e. Anin loke ami sei mai uza, sei uza nafatin. Pré-eskolár mak sementara daudaun uza daudaun be sala ida-ne'e daudaun nafatin, prontu, sala mak iha ne'e. Ida-ne'e mak sala pré-eskolár nian, estudante iha ne'e 32. Ida-ne'e kondisaun sira tuur, sei tuur iha rai tanba kadeira ba sira seidauk iha. Nia kondisaun kuaze ita haree hanesan hotu nia kondisaun. Kondisaun aula haat ne'e hanesan de'it. Nia portaun sira ne'e, didin ne'e tobu. Iya, ami iha ninia lutu ne'e ami halo ne'e para oinsá para bele animál sira labele iha laran. Se animál sira bá laran kan bele fó impaktu ba estudante sira, bele provoka sira moras. Tanba ne'e mak ami tenke didin uitoan ida hanesan ne'e para bele animál labele bá iha laran. Ai sira-ne'e ami husu estudante sira tenke lori ida-ida para bele mai tau hamutuk, ami didin netik ami eskola. Kondisaun iha kotuk ne'e tenke, kalen ne'e tenke produsaun tanba udan mai baku beibeik, entaun ne'e tenke, kalen tenke produsaun, ai sira-ne'e mós bele dook. Tanba ita kotuk ne'e ita, ami uza au de'it kala. Ne'ebé kuandu anin huu, udan-been kona ne'e tenke dodok hanesan sira-ne'e, hanesan sira-ne'e ita haree pregu, anin baku mós ne'e, ne'e ai sira-ne'e la hakotu ne'e. Nia leten sira-ne'e tenke, iha kotuk sira-ne'e mós ninia gording ida mai halai mai ne'e mós ne'e tenke nia dodok mai tama tan, tama tan mai ona. Ho kondisaun hanesan ne'e, wainhira mosu anin boot no udan, bele fó mós ameasa ba estudante no manorin sira. Tempu anin boot, ita haree para uitoan sira mai, se maka'as, entaun sira tenke sira ida-idak iha nia uma. Se karik, anin karik, kalen bele taa labarik sira tanba kondisaun ne'ebé mak ita halo ne'e ita taka ho ne'e ne'e de'it, didin mós lori kalen tan, anin bele huu, bele ameasa labarik sira-nia vida. Ho kondisaun iha sala laran hanesan ezemplu, kalen mós hanesan kuandu udan, entaun udan bele turuk tun mai iha sala laran, entaun labarik sira la aprendizajen iha aula laran ida. Kuandu to'o tempu udan demais, laiha be rai ne'e, hanesan rai ne'e bele fó ameasa boot ida mai ami, laiha halo ami rai hirak ne'e monu eskola kotuk ne'e ohin, maun sira mós haree rasik ho matan. Ami ta'uk. Ta'uk tanba sira tama ba iha sira sala ne'e. Sira atu aprendizajen ne'e ba, manorin sira fó mai sira mós, hanesan la fokus liu ba sira-nia manorin. Ida-ne'e inan-aman ami mós sente ho ta'uk. Aleinde nia kondisaun, eskola refere mós antes ne'e hetan estragus husi anin boot iha momentu ne'ebá. Ida-ne'e kada tinan sempre akontese, anin boot ne'e sempre sobu. Iha 2018 ne'e, ne'e ami harii ba, atu ba 2019, anin loke tiha, anin loke tiha, depois ami komesa muda fali ba leten hotu, ba iha ne'ebá, ba iha ne'ebá, saida hanoin la de'it, agora ita haree took labarik sira parte ida-ne'e kan kuandu la sa'e ba ne'e, ida de'it minus liu ne'e lakohi sa'e ba. Loke ba dala tolu mak ne'e. Aban anin estragus ba dala tolu ona. Ami-nia eskola ida-ne'e hahú nia be sei husi nol kecil ne'e, loke komesa ida-ne'e. Eskola ne'e mak paradu, paradu hela de'it hanesan anin mai ne'e, ne'e sobu hela de'it. Tanba hanesan ita uza be manuál de'it to, entaun ne'e anin estragus hela de'it. Kalen mós anin boot mai ne'e, kalen semo sai hotu, didin hotu, ai-riin hotu, buat sira-ne'e. Hanesan estragus totál tiha de'it. Depois, tinan ida rua, ami-nia oan sira hanesan ladún ba eskola, sira abandona hela, entaun inan-aman sira ami buka menus ida. Ami ba tenta be manorin sira iha leten ami dehan. Ba ami hadi'a, ami prontu inan-aman sira husi kraik, prontu atu hadi'a fila fali ami-nia be eskola ida-ne'e, ami-nia oan sira hodi kontinua fali. Tenke halo fali, halo kontinua dala tolu maka agora foin daudaun. Misalnya telah tene anin mai, win maka anin sobu tan, ita tan satan. Oinsá ho sentimentu husi inan-aman sira, wainhira haree oan sira asesu ba eskola ho kondisaun ne'ebé mak la seguru nune'e? Tanba inan-aman ami ta'uk tanba buat dezastre ne'e kan ita la espera kala. Ba iha eskola ne'ebá derrepente, ya. Ita halo ho liman ne'e hanesan ita anggap la hanesan uma, mas prosesu aprendizajen ne'e sira aprende duni iha fatin ida-ne'e duni, tanba besik, maibé to'o tempu anin ruma udan moras ita sempre ta'uk tanba fó ameasa hela. Tanba saida ne'e tau ne'e mandarang? Ne'e loos ona ka? Loos tanba saida? Parte husi Servisu Edukasaun Munisipál Ainaro anota ona kona-ba kondisaun husi EBF Dugau nian ka lae. Diretór eskola mós akresenta mai CPA katak parte eskola nian hato'o ona proposta ba iha parte Edukasaun Munisipál Ainaro nian relasiona ho kondisaun edifísiu EBF Dugau nian, no to'o ohin loron sei nafatin hein ba nia prosesu sira. Kona-ba proposta ne'e ami halo tiha ona. Ami halo tiha ona, haruka tiha ona ba iha sentru, i depois sentru mós enkamiña tiha ona ba iha edukasaun munisípiu, depois enkamiña tiha ona ba edukasaun munisípiu, depois foin daudaun ne'e ha'u ba konfirma fila fali, konfirma fila fali, sira dehan agora ida-ne'e tama ona, i depois sira hein de'it tanba bainhira anin huu sobu tiha, inklui filiál ida ba Laet ne'e. Depois husi sentru bolu ami, bolu ami ba halo proposta ida, kada eskola ne'e halo proposta ida, depois husi sentru halo ajuntamentu, halo hamutuk, halo hamutuk, atu hatama ba iha ne'ebá, mas até à data, ami sira husu, simu resposta ida. Momentu ne'e sira dehan loos ona, fó kalen ka, fó lona ka, ida-ne'e ante provizoriamente hodi hein. Mas ita até à data, ba sira ne'e sira mosu. Manorin sira mós espresa sira-nia sentimentu durante hanorin eskola ne'e, no husu atu parte relevante sira bele tau matan ba EBF refere. Oh, ne'e triste. Tanba sá ne'e, edukasaun ne'e la'ós ha'u-nian mesak. Edukasaun ne'e ba nasaun Timor-Leste. Buat ida edukasaun ne'e muda ema nia hahalok. Maibé ohin loron sai hanesan ne'e, ne'e alin sira mai, ami labele konta buat ne'e barak, i ami husu ba na'i-ulun sira ne'ebé mak tuur iha kadeira mamar, bele karik hakat tenke mai ba. Ami husu favór boot ida ho hakarak an, tanba ha'u la'ós Carlos mak bolu, maibé rai refere ne'ebé mak ha'u hela ne'e, nia mak bolu. Atu nune'e bele hanesan dehan harii edifísiu ida ne'ebé maka foun, di'ak, dignu, para bele estudante sira ne'e bele aprende iha laran, bele konsentra ba matéria ne'ebé maka manorin sira fó ba sira. Kondisaun eskola ha'u sente ne'e la merese. Maibé se bele karik Estadu, ha'u husu ba governu atu bele tau atensaun. Tanba alunu sira, eskola ida-ne'e mós Estadu nian. Atu nune'e labarik sira mós bele aprende mós hanesan eskola sira seluk. Hafoin loron hira nia laran, ekipa CPA hamutuk ho komunidade sira iha suku Maununu, ekipa CPA fila fali ba vila, hodi hasoru malu ho parte edukasaun munisipál Ainaro nian, hodi rona kona-ba kritéria hirak ne'ebé mak presiza, hodi bele tama iha prioridade konstrusaun ou reabilitasaun edifísiu eskola, inklui EBF Dugau. Kritériu loke eskola ne'e presiza ninia kritériu. Ita bolu dehan tenke iha lisensiamentu. Primeiru mak ne'e rai. Segundu mak ne'e rekursu umanu. Depois haree ba komunidade ho ninia oan. Benefisiáriu, ita bolu estudante sira ne'e ho komunidade ne'e ita bolu benefisiáriu. Sira hira. Mínimu ne'e, ita bele 30 e tal. Hanesan Dugau ne'e, ne'e mínimu ne'e. Nia bele preenxe tama konstrusaun, hein, ninia nomor EMIS ne'e, ne'e tama iha leten. Ha'u ho finansa ne'e, ho rekursu ami propoin ona ba. Hanesan ha'u dehan ne'e. Propoin ona ba. I tersa-feira ami ko'alia tan ho GALAE. Para nia tenke, ninia dadus, ema bolu baze de dadus ne'e, database ne'e. Nia tenke tama EMIS. Para nia bele hetan saida, hetan primeiru nia direitu fundamentál, mak nia hetan konsesaun eskolár. Iha ne'e, Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro akresenta katak iha esperansa ba EBF Dugau, tanba relasiona ho proposta hodi hetan lisensiamentu eskolár nian, nune'e bele hetan direitu fundamentál konstrusaun eskolár ne'ebé mak propoin ona iha Ministériu da Edukasaun. Agora, ho ninia agrupamentu tenke iha rua, ida mak Laet, ida maka Dugau. Agora, restabelesimentu ne'e maka ha'u proposta ha'u tama ba 2023 ne'e, espera katak iha gabinete lisensiamentu, akreditasaun, avaliasaun estatístika eskolár nian mai, prontu ita haree di'ak nia ne'e. 2023 ita hetan nove eskolas. 2024 mai ita hein to'ok outubru, novembru, debate ba ita atu hetan fali hira. Tanba PKR ne'e kan depende diretór edukasaun maka hanesan ohin ita dehan planu hanesan ne'e. Ne'e mak ha'u hakarak planu iha 2024 diskute ne'e hanesan ohin ha'u propoin ne'e. Um deles maka Dugau, Raibere, Wekatar, ne'e para propoin ba iha 2024 no mai. Agora, konstrusaun eskola, aumentasaun ba edifísiu ne'e 2024. Edukasaun Munisípiu Ainaro, ninia papél, responsabilidade, tenta koordena ho Ministériu Edukasaun para mais tardar tenke harii duni edifísiu ida iha ne'ebá, haree ba nesesidade komunidade ho nesesidade estudante ne'ebé maka agora neste momento atinje ona 30 e tal estudante. Ne'e presiza duni edifísiu. Agora ida-ne'e maka responsabilidade edukasaun nian. Hato'o ba iha Ministériu Edukasaun i se 2023 ne'e la halo, i 2024 tenta ita propoin sala tolu para atu bele enkaixa ita-nia estudante sira ba iha fatin ne'ebé mak adekuadu no dignu. Ida-ne'e maka papél edukasaun Ainaro nian. I aban loraik atu, i tersa-feira ami enkontru ka lae. Gabinete ba lisensiamentu, akreditasaun, avaliasaun estatístika eskolár nian. I tenta ida-ne'e ita ko'alia nafatin. Lae mak simu ona ha'u-nia proposta ne'e tama restabelesimentu ensinu báziku sentrál ba Martin de Araújo Manunu. I ha'u tenta para 2024 ne'e enkaixa ba Dugau ne'e, ne'e tama iha saida ka konstrusaun novu. Hafoin hala'o tiha produsaun iha Munisípiu Ainaro, ekipa CPA fila mai Dili no tenta hela de'it hodi halo aprosimasaun ho Ministériu da Edukasaun, hodi haree ba kestaun refere. Maibé, Gabinete Ministra da Edukasaun hatete katak ministra sei okupadu. Maluk sira, ita asiste hamutuk ona kona-ba kondisaun edifísiu eskolár ne'ebé mak la sufisiente tebes hodi hala'o prosesu aprendizajen ba estudante sira. Wainhira iha situasaun anin ka udan boot, bele fó ameasa ba estudante no manorin sira, wainhira hala'o prosesu aprendizajen. Ho kondisaun edifísiu ne'ebé mak konstrui de'it ho kaleen no airring, tanba hetan de'it kontribuisaun husi inan-aman no manorin sira, tuir forsa ne'ebé mak sira iha. Tan de'it hakarak oan sira asesu ba edukasaun ne'ebé besik, maski ho kondisaun ne'ebé mak la seguru no dignu. Parte Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro deklara katak, atu konstrui no hadi'a edifísiu ida, eskola presiza iha lisensiamentu ba akreditasaun eskolár nian, hodi nune'e bele hetan direitu fundamentál ba iha konstrusaun edifísiu. Tan ne'e, Servisu Edukasaun Munisípiu Ainaro propoin ona proposta sira ba iha Ministériu Edukasaun, no espera katak iha tinan 2024, EBF Dugau no eskola sira seluk bele tama iha lista konstrusaun ba edifísiu eskolár. Maluk sira, ha'u Egas Bento, hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu wa'in tebes ba asiste ona programa Dalan ba Futuru, lian ba lian-laek sira, i adeus.